ܐܕܝܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܝܩܪܐ ܣܫܐ ܘܡܝܩܪܬܐ ܢܘܪܐ ܝܘܚ. ܚܕ ܓܗܐ ܡܢ ܣܫܐ ܒܬܠܝܦܘܢ ܗܘܡܙܡܐ ܝܘܚ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܕܗܘ ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܝܗܘܐ ܠܐܟܐ ܙܘܝܚܐ ܕܚܬܡܬܐ ܕܦܠܫܐ ܬܪܝܢܐ. ܣܫܐ، ܗܘ ܒܣܝܡܐ ܘܡܝܩܪܬܐ ܢܘܪܐ ܩܕ ܩܡ ܕܠܝܬܘܢ ܠܢ ܓܘ ܒܝܬܘܟܘܢ. ܐܕܝܐ ܬܢܝ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܒܚܙܝܘܟ ܝܢܐ ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܩܠܘܟ، ܬܢܚ ܣܫܐ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܐܝܒܢ، ܓܩܡܐ ܫܡܣܢ، ܝܗܒܢ ܩܐ ܟܠ ܫܠܡܐ، ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܐܝܒܢ ܚܝܢ ܕܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܟܕ ܐܬܝܐ ܝܘܚ 24 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܐܪܡܢܝܐ. ܟܐ ܚܝܚ ܗܘܐ ܬܡܐ. ܡܢ ܒܒܐ ܣܒܐ ܬܡܐ ܚܝܢܐ، ܬܡܐ ܒܝܬܐ ܒܢܐ ܡܘܬܒܢܐ، ܗܠܝ ܠܐܟܐ ܒܚܝܚ، ܐܢ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، 20 ܫܢ̈ܐ. ܐܢ ܡܬܐ ܚܕ، ܡܬܐ ܠܗ ܣܘܪܬܐ، ܡܬܐ ܠܗ ܝܠܗ، ܟܕ ܠܐܟܐ ܒܪܝܘܢܐ ܐܗܐ ܡܬܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ24، 1924. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܐܬܝܚ ܠܐܟܐ ܒܕܘ ܚܢܐ ܟܕ ܦܘܡܐ ܐܝܟܐ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܐܪܡܢܝܐ ܐܬܝܚ ܠܐܟܐ ܕܐ ܟܕ ܗܘܝܐ ܓܘ ܕܗܝ music، ܟܕ ܪܩܕ ܙܡܪܐ، ܟܕ ܗܘܝܬ ܠܗ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ، ܟܕ ܒܘܬ ܣܘܪܝܬܐ، ܐܚܢܢ ܕܐܬܝܠܢ ܠܐܟܐ ܐܡܪܢ ܠܐܟܐ ܥܒܕܚ ܠܐܟܐ، ܕܐܟܝ ܐܡܪܢ، ܫܪܘܢܐ ܟܠ ܡܬܠܬܘ، ܝܥܢܝ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܫܪܘܢܐ ܟܠ. ܗܐ. ܨܦܝܝ، ܗܠ ܕܐܝܐ ܬܚܪܬܐ، ܬܢܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܕܢܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܢܘܪܐ ܩܡ ܝܗܒܠܢ ܟܝ ܡܬܢܐ. ܟܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܝ ܕܪܝܬܐ ܝܠܗ ܣܬܪܐ. ܣܬܪܐ، ܢܘܪܐ ܬܢܝ ܠܗ ܣܬܪܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܣܬܪܐ ܚܕ ܓܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܪܝܚܢܐ، ܐܚܟܝ ܟܪ ܐܘ ܛܘܪܢܐ. ܗܐ، ܓܘ ܛܘܪܢܐ. ܕܫܬܐ ܠܐ ܗܘܐ. ܐܕܝܐ ܓܘܪܝ ܡܢ ܠܐܟܐ ܟܣܠܐ ܚܕ 20 ܡܬܪ̈ܐ ܕܫܬܐ ܡܠܝܬܐ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܐܝܬܢ. ܒܕܐܝܐ ܓܘܒܬܐ ܛܘܡܪܬܐ ܟܘ ܕܐܟܝ ܒܣܬܪܐ. ܟܕ ܕܪܝܢܝ ܓܘ ܕܘܠܡܐ ܡܢ ܣܬܪܐ. ܐܝܬ ܚܕ. ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܕܘܫܢ̈ܐ ܠܝܬܢ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܠܐܟܐ ܝܬܢ، ܩܡܘ ܝܬܢ، ܒܣ ܠܐܟܐ ܕܐܟܝ ܚܕ ܣܒܒ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܠܐ ܦܠܛ، ܪܒܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ. ܐܚܢܢ ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܐܘܪܡܝ ܕܐܝܪܢ، ܓܘ ܓܒܝܠܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܛܘܪܐ، ܟܐ ܬܢܝ ܗܘܐ ܛܘܪܐ ܕܡܪܝ ܝܘܚܢܐ، ܐܚܟܝ ܬܡܐ ܟܐ ܗܘܝ ܠܗ، ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐ ܗܘܝ ܠܗ. ܟܠ ܫܢܬܐ، ܒܢܝܣܢ ܬܡܐ ܣܬܪܐ ܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܐ، ܕܚܕ ܟܘܟܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܛܪ̈ܦܐ، ܒܟܟ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܝܬ ܐܢܝ ܬܡܐ ܝܢܐ، ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܠܐ ܗܘܝ ܣܬܪܐ، ܩܡܘ ܕܝܢ ܠܐ ܒܪܝܢ. ܐܪܡܢܝܐ ܛܘܪܢܐ ܝܢܐ، ܟܝܦ ܝܢܐ، ܬܡܐ ܪܒܐ ܣܬܪ̈ܐ ܐܝܬܢ ܘܪܒܐ ܪܝܚܢܐ. ܨܦܝܝ، ܐܕܝܐ ܡܢ ܣܬܪܐ ܕܝܪܚ ܠܣܫܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܓܢܐ، ܒܩܪ ܚܙܚ ܡܢ ܣܫܐ، ܐܢܬ ܡܘ ܒܥܝܬ ܒܩܪܬ. ܡܝܩܪܐ ܣܫܐ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܕܝܐ ܓܘ ܒܝܬܘܟܘܢ ܝܘܚ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܕܟܐ ܥܡܘܟܘܢ ܝܬܝܒܚ ܒܫܬܝܐ ܝܘܚ ܒܣܝܡܐ ܟܝ ܒܣܬܪܐ، ܟܘܦܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܩܒܘܠܬܘܢ ܩܬܢ ܓܘ ܒܝܬܘܟܘܢ. ܗܩܝ ܡܘܢ ܚܕ ܓܗܐ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܩܕ ܥܒܕܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ، ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܐܬܝܬܘܢ ܒܛܝܠܐ ܠܐ ܝܬܘܢ ܦܝܫܐ ܠܐܟܐ. ܐܚܪܢܐ ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܗܠܐ ܡܢܚ ܠܗ، ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܬܢܝܢܐ، ܩܕ ܐܢܝ ܐܕܝܘܡ ܠܝܬܢ، ܐܝܟܐ ܕܡܘܬܒܢܐ، ܐܡܪܐ ܡܠܬ ܡܢ ܡܘ ܝܠܗ ܫܪܘܐ، ܡܢ ܠܫܢܐ، ܡܢ ܚܕܘܬܐ، ܚܕܘܬܐ ܡܘ ܓܪܓ ܗܘܝܐ، music ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܟܐ ܕܝ ܓܢܗ، ܙܡܪܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܙܡܪܐ ܓܢܗ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܚܕܟܐ ܠܐ ܐܗ ܫܘܠܐ، ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ ܟܦܬܐ ܠܐ ܚܫܠܬܐ، ܐܝ ܟܦܬܐ ܬܡܐ ܠܝܬܐ، ܐܘ ܬܡܐ ܕܩܕ ܟܦܬܐ ܗܘܝܠܗ. ܕܐܟܝ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܐܬܚ ܓܪܓ ܗܘܝܠܢ ܬܢܚܢ music ܓܢܢ، ܪܩܕܐ ܓܢܢ، ܩܕ ܐܢ ܝܣܘܪ ܕܐ ܩܕ ܒܪܝܢܐ، ܩܕ ܝܕܥܝ ܐܚܢܢ ܡܢܝ ܝܘܚ أصلا، ܡܢܝ ܝܘܚ ܐܚܢܢ، ܐܝܡܢ ܓܪܓ ܗܘܚ ܐܚܢܢ. ܐܢ ܐܗ ܫܘܠܐ ܠܐ ܗܘܝܠܢ، ܐܢ ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܐܗ ܫܘܠܐ، ܐܢܐ ܐܗ ܫܘܠܐ ܓܪܓ ܡܬܢ، ܩܕ ܐܢ ܝܣܘܪ، ܩܕ ܓܝܠ ܕܡܬܐ، ܟܕ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܦܬܠܝ ܠܗ ܠܐ ܡܠܬ ܐܚܪܢܐ. ܕܘܙ ܠܐ ܚܢܢ ܒܥܝܐ ܝܘܚ ܓܘܪܝ ܓܘܪ ܡܠܬܐ. ܪܩܕܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ، ܡܘܙܝܟܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ، ܐܝܬ ܗܢܕܘܝ̈ܐ، ܐܝܬ ܬܘܪ̈ܟܝܐ، ܐܝܬ ܟܘܪ̈ܕܝܐ، ܐܝܬ ܟܠ ܐܚܢܢ ܡܦܠܘܚܐ ܝܘܚ. ܙܡܪܢ ܕܐ، ܪܩܕܢ ܕܐ، ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܓܪܓ ܚܝܠܐ ܡܚܚ ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܓܢܢ ܥܒܕܚ ܟܕ ܡܠܬ ܐܚܪܢܐ ܚܙܝܢܝ ܟܕ ܕܘܙ ܠܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܐܪ̈ܡܢܝܐ، ܐܘܪ̈ܘܣܢܝܐ، ܒܥܝܢ ܦܟܘܪܢ ܒܩܘܠܐ ܡܪܐ ܐܚܢܘܟܘܢ ܠܝܬܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܟܘ ܫܘܠܘܟܘܢ ܐܠ ܩܡܝ ܝܠܗ. ܐܡܢ ܗܘܝܠܗ ܕܠܝܬ ܠܗ ܐܝܐ ܡܢܕܝ ܒܒܐ ܣܒܢ ܟܕ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ. ܐܚܢܢ ܕܓܪܓ ܗܠ ܗܕܟܐ ܐܙܚ ܒܬܪܗ ܟܕ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܕܐ ܝܣܘܪ ܕܝܢ ܠܐ ܡܢܫܝ ܠܗ، ܕܝܢ ܠܐ ܡܢܫܝ ܠܗ. ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܣܗܡܐ ܘܚܝܠܐ ܡܚܚ ܐܚܢܢ، ܝܣܘܪ ܕܝܢ ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܠܐ ܬܠܩܝ ܠܗ. ܡܢ ܕܐܗܐ ܠܫܢܐ ܬܠܝ ܠܗ ܡܠܬ ܕܝܢ، ܥܡܐ ܕܝܢ. ܐܢ ܐܗܐ ܕܠܐ ܝܥܢܝ ܐܝ ܕܐ ܬܘܠܩܐ ܠܢ، ܐܚܪܢܐ ܟܕ ܝܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܝܫܐ؟ ܐܚܢܢ ܚܝܠܐ ܓܪܓ ܡܚܚ ܓܢܢ ܠܐ ܒܚܙܝܢ ܠܗ. ܒܒܐ ܣܒܢ ܟܕ ܝܢ ܗܕܟܐ ܡܘܬܒܐ ܠܗ. ܓܢܘܟܘܢ ܠܐ ܙܒܢ ܠܘܟ ܠܗ. ܐܝܐ ܦܪܡܘܓܘܢ. ܐܕܝܐ ܐܬܢ ܓܘ ܫܘܠܐ ܡܝܘܙܝܟ، ܗܐ، ܡܚܠܝܬ ܠܗ. ܐܬ ܓܘ ܫܘܠܐ ܡܝܘܙܝܟ ܦܠܚܬ، ܡܘ ܡܠܘܦܐ ܝܬܘܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܝܣܘܪ̈ܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ؟ ܐܚܪܢܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ ܡܨܦܝܝ ܡܢ ܣܘܪܝܐ ܚܕܟܡܐ ܡܠܘܦܐ ܪܩܕܐ. ܕܘܙ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܝܕܥܐ ܪܩܕܐ ܕܝܢ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܚܕ ܐܠܦܐ ܫܢ̈ܐ، ܚܕ ܬܪܝ ܐܠܦܐ ܫܢ̈ܐ ܟܡܐ ܕܟܐ. ܡܘ ܐܝܬ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕܟܡܐ ܪܩܕܐ ܕܝܢ ܕܡܝܬܐ ܐܝܬܠܗ ܥܠ ܕܐ ܕܟܘܪ̈ܕܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܥܠ ܕܐ ܕܥܪ̈ܒܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܥܠ ܕܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ. ܡܘ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܐ ܪܒܐ ܣܗܡܐ ܒܫܩܠܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܠܬܐ ܦܪܫܐ ܝܘܢ ܐܡܢܐ ܐܝ ܕܝܢ ܝܐ ܓܢ ܒܝܢܐ. ܚܕܟܡܐ ܐܝ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ ܟܘܡܦܘܙܝܬܝܐ ܘܣܢܐ ܡܪܘܢ ܕܣܘܪܝܐ ܠܐ ܡܨܢ ܬܢܘ ܬܪܢܐ، ܘܠܕ، ܐܝܐ ܕܐ ܬܢܘ ܘܠܕ، ܦܪܫܐ ܝܘܢ ܐܡܢܐ ܠܐܝ ܕܝܢ. ܐܢܐ ܕܘܙ ܝܠܗ ܪܒܐ ܚܝܠܐ ܡܚܝܢ ܟܕ ܣܘܪܐ ܥܒܝܕ ܠܝ ܡܢ ܕܐܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܟܕ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܕܝܢܐ ܐܝܬ ܐܝܪܢ، ܐܝܬ ܥܝܪܩ، ܣܘܪܝܐ، ܓܘ ܐܪܡܝܢ ܟܕ ܚܝܝܚ، ܦܪܝܫܘܢ ܗܘ ܘܪܝܕܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ ܓܘ ܒܪܟܐ ܕܣܘܪ̈ܝܐ ܐܡܢܐ ܠܘܪܝܕܐ ܟܕ ܐܟܠܘ ܡܘܬܪ ܓܪܡܚܝ ܠܗ. ܐܝܐ ܚܝܠܐ ܡܚܝܘܢ ܪܒܐ. ܟܕ ܚܕܟܡܐ ܐܚܢܢ ܚܝܝܚ ܓܘ ܐܪܡܝܢ ܡܢ ܕܗܘ ܘܪܝܕܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ ܒܪܟܐ ܕܐܢܝ ܡܘܓܡ ܚܝܘܢܐ ܐܠ ܐܪܥܐ. ܓܘ ܪܩܕܐ. ܗܕܐ ܕܐ ܓܘ ܙܡܪܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕܟܡܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ، ܪܒܐ، ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ، тонкость. ܡܘܬܒܐ ܬܢܘ ܒܘܢܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܟܬܘܢ ܠܗ ܫܘܠܐ ܬܢܝܬܘܢ، ܚܕܟܡܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ ܐܗ ܫܘܠܐ ܟܕ ܡܝܬܐ ܒܪܝܫܐ ܐܡܢ ܐܝ ܕܝܢ. ܪܒܐ ܓܢܝܗܝ ܬܢܘܢܐ ܐܡܪܐ ܐܗ ܠܫܢܐ ܩܝܕܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ ܝܠܗ، ܘܐܚܪܢܐ ܐܡܪܐ ܐܗ ܩܝܕܐ ܕܟܘܪ̈ܕܝܐ ܝܠܗ، ܘܐܚܪܢܐ ܐܡܪܐ ܐܗ ܩܝܕܐ ܕܦܪ̈ܣܝܐ ܝܠܗ. ܒܐ ܐܢ ܠܐ ܩܝܕܐ ܕܝܢ. ܒܣ ܐܢ ܟܠ ܩܝܕܐ ܕܝܢܐ، ܐܢ ܡܢ ܐܢ ܫܩܝܠܐ ܝܢܐ. ܐܚܪܢܐ ܡܚܝܚ ܐܝܟܐ ܕܐܝܬܢ، ܐܝܬ ܦܝܫܐ ܠܗ ܡܢ ܒܒܐ ܣܒܢ، ܐܝܐ ܡܬܚܐ ܪܩܕܐ، ܐܕܝܘܡ ܪܩܕܐ، ܗܘ ܪܩܕܐ ܟܕ ܓܘܢܩ̈ܐ ܕܝܢ، ܒܢܬ̈ܐ ܕܝܢ، ܒܕܒܩܢܐ ܐܝܕܐ ܡܢ ܐܝܕܐ ܡܢܘܝ ܕܠ، ܐܝܐ، ܐܝ ܣܝܘܪܠܗ، ܗܘ ܣܝܘܪܠܗ ܡܠܬ ܠܗ. ܐܝ ܡܢ ܕܐܝܐ ܫܪܘ ܠܗ ܡܠܬ ܓܪܓ ܪܩܕܐ ܕܝܢ، ܐܝ ܕܚܝ ܙܡܪܐ ܕܝܢ. ܐܝ ܗܕܐ ܕܐܢܐ ܟܐ ܝܣܘܪ ܕܝܡܐ ܟܐ ܟܠ ܟܕ ܐܢܝ ܓܝܠ ܕܝܢ ܐܢܐ ܡܦܪܘܡܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܟܕ ܒܣܝܘܪܐ ܕܐܝܕܐ، ܒܫܠܝܬܐ ܓܘ ܪܩܕܐ، ܡܠܬ ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܒܘܙܐ. ܡܠܬ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܫܐ. ܒܪܫܐ ܥܠ ܕܗܘ ܪܡܫܐ ܕܩܕܡ ܝܘܚ ܗܘܐ ܚܙܝܐ ܠܢ ܪܩܕܘܟܘܢ ܒܪܩܕܐ ܪܒܐ ܙܘܕܐ، ܐܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܟܕ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ، ܟܕ ܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܟܕ ܠܐܟܐ ܗܘܝܚ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܪܩܕܘܟܘܢ ܘܫܢܬܐ ܟܐ ܫܢܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕܬܐ ܝܠܘܦܢܬܐ. ܪܩܕܘܟܘܢ ܫܚܠܘܦܐ ܝܢܐ، ܒܓܒܪܐ ܝܢܐ، ܡܢ ܒܬܪܗ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܐܢ ܣܘܪ̈ܐ. ܟܠܗ ܝܣܘܪ̈ܐ ܕܐܘܪܡܝ ܡܘܠܦܝܬܘܢ ܪܩܕܐ. ܪܒܝ ܒܠܘܕܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܕ ܚܙܝܐ، ܐܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܚܙܝܬܘܢ. ܟܐ ܡܨܝܬܘܢ ܬܢܝܬܘܢ ܟܡܐ ܕܣܬܐ ܫܘܚܠܦ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ؟ ܚܝܐ ܟܘ ܡܨܢ ܬܢܐ ܠܐܟܐ ܕܘܙ ܝܠܗ، ܕܥܠܡܐ ܚܕܟܡܐ ܝܠܗ، ܝܣܘܪ ܚܕܟܡܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܠܐܟܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ 100 ܝܣܘܪ، ܡܢ 100 ܝܣܘܪ ܦܪܫܬܘܗ ܓܘ ܕܐ ܪܩܕܐ، ܝܐ ܪܒܐ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܙܚܡܬ، ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܗܘܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܚܠܦܬ ܠܗ، ܝܐ ܚܕ ܫܒܥܐ ܕܣܬܐ ܬܡܢܝܐ уже ܚܠܝܦܢܐ. ܐܢܐ ܕܝܢ ܒܬܢܝܢ ܚܠܝܦܢܐ. ܒܩܘܪܒܐ ܕܫܒܥܐ ܟܬܒ̈ܐ. ܐܝ، ܐܢ ܫܪܘܢܐ ܝܣܘܪ ܡܢ 13 ܫܢ̈ܐ، 12 ܫܢ̈ܐ ܫܪܘܬܐ ܡܠܘܦܐ، ܡܛܝܢܐ уже ܐܠ 16، 17، уже ܡܛܝܢܐ ܐܠ ܕܗܝ ܐܘܪܚܐ ܟܬܝ ܐܘܪܚܐ ܕprofessional، ܦܪܩ ܠܗ ܡܕܪܣܐ، ܫܒܩ ܠܗܘܢ ܚܫ ܠܗܘܢ. ܐܝ ܟܒܕܐ ܝܐ ܚܕܟܐ ܓܕܝܢ ܙܚܡܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝ، ܕܣܬܐ ܕܟܐ ܬܙܐ ܓܡܘܥܐ، ܚܕ ܦܠܓܐ ܫܢܬܐ، ܕܘ ܒܬܝܐ ܝܢܐ، ܕܘ ܠܐ ܝܢܐ ܒܬܝܐ، ܕܘ ܟܬܘܢ ܝܠܗ ܣܪܓܬܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܝ، ܓܝܠܬܐ ܕܝ، ܫܡܘܕܝ، ܓܝܠܬܐ ܕܝ، ܟܬܘܢ ܝܠܗ ܪܒܐ ܓܡܥܬܐ، ܐܝ ܡܪܟܬܐ، ܘܫܚܟܐ ܚܝܠܐ ܡܚܝܐ ܚܫܚ ܠܗܘܢ ܦܠܘܚ ܩܝܕܢ ܠܐ ܝܘܪܘܦܐ ܩܝܕܐ ܗܘܝܐ، ܠܐ ܥܪܒܝܐ ܗܘܝܐ، ܟܐ ܦܫܘܪ ܡܘ ܓܝܠ ܒܝܢܐ، ܚܕܟܐ ܕܡܢ ܩܝܕܢ ܒܚܠܩܚ، ܠܝܚܢܝ ܐܣ ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܓܡܥܬܐ. ܢܘ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬܢ ܐܢ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܩܕ ܒܥܝܐ ܝܢܐ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܒܬܝܐ ܝܢܐ. ܐܝ ܓܘ ܕܐ، ܬܢܚ ܡܢܕܝ ܩܕ ܝܢ ܠܐܟܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ، ܐܚܢܢ ܚܘܬ ܗܘܟܡܐ ܝܘܚ، ܡܠܟܘܬܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܒܪܫܚ ܥܠ ܦܟܪܝܐ، ܘܪܘܣܢܝܬܐ ܩܬܢ ܦܟܘܪܐ ܝܠܗ، ܘܪܚܐ ܕܝܢ ܦܟܘܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܝ ܟܕ ܝܢ ܚܕܟܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ، ܡܬܪܡܪܘܢܐ، ܢܘܪ، ܙܪܦܬܐ ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ. ܦܠܚܢܐ ܕܝܢ ܗܕܟܐ ܕܝ ܡܢ ܕܐܢܝ ܨܝܪܐ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܠܟܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܓܢܐ ܓܢܢ ܠܐ ܝܘܚ، ܕܐܟܝ ܪܒܐ ܕܘܫܢ̈ܐ ܐܝܬܢ ܓܢܐ ܓܢܐ ܒܕܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܦܠܚܐ ܕܗܘܟܡܐ ܝܘܚ. ܦܠܚܐ ܕܗܘܟܡܐ ܒܕ. ܐܝ، ܐܗܐ ܗܘܟܡܐ ܕܐܟܝ ܕܪܝܐ ܠܗ ܕܐܟܝ ܩܝܕܐ ܕܝܢ ܗܘܝܐ ܕܣܘܪܝܬܐ. ܠܐ ܝܬ ܪܘܣܢܝܬܐ، ܠܐ ܝܬ ܡܠܬ ܐܚܪܢܐ. ܕܣܘܪܝܐ ܡܪܐ ܐܚܢܢ ܚܕ ܓܪܓ ܗܘܝ ܕܘܟܪܢܐ ܕܣܘܪܝܐ. ܐܝ، ܘܗܘܝ ܒܣܝܡ ܐܗܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܗܐ ܗܘܟܡܐ ܕܠܐܟܐ ܪܒܐ ܗܝܘܪܐ ܝܠܗ ܒܪܒܐ ܫܘܠܢ ܩܕܝܐ. ܘܐܝܢܐ ܙܚܡܬ ܩܕ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܝܢ ܪܒܐ ܘܓܗ ܒܨܪܢܐ. ܒܨܪܢܐ ܐܝ ܪܒܐ ܣܡܝ ܗܠ ܡܕܪܣܐ ܦܪܘܩܘܢ ܠܐ ܒܫܒܩܢܐ ܒܪܚܫܢܐ. ܡܬܐ ܟܠܗ ܒܥܝܢܐ ܦܠܛܝ ܡܕܝܢܬܐ ܐܙܠܝ، ܟܠܗ ܒܥܝ ܩܪܝ، ܐܘܢܝܒܪܣܝܬܬ ܩܪܝ، ܩܕ ܚܕܟܐ ܟܬܘܢ ܝܠܗ. ܐܝ، ܟܬܘܢ ܝܠܗ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܪܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܘܟܘܢ، ܒܪܫ ܟܬܒܝ ܠܗ ܙܘܝܚܐ ܟܣܠܢ، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܝܢ ܟܘܕ ܝܘܡ ܒܩܘܪܢܐ، ܐܡܪܐ ܟܡܨܚ ܪܩܕܚ، ܒܥܝܚ ܪܩܕܚ، ܡܚܙܚ ܓܢܢ. ܐܝ ܠܐ ܚܕ ܚܕ ܕܘܝܬ ܠܗ. ܢܘ ܕܘܙ ܝܠܗ ܚܕܟܐ ܒܪܫ ܗܘܝ ܠܗ ܩܬܗ ܙܚܡܬ ܚܫ ܟܢܘܝܬܐ، ܚܕܟܐ ܬܡܐ ܩܠܐ ܕmusic ܡܢ ܒܪܝܐ ܫܡܝܥܐ ܠܗ، ܚܕܟܐ ܓܢܗ ܨܦܝܝ ܠܗ ܡܚܙܝܐ ܠܗ ܓܘ ܪܩܕܐ. ܘܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܩܕ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܚܬܢܐ، ܕܣܬܐ ܕܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܠܐ ܝܢ ܒܚܙܝܬܐ ܐܢܝ. ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܗܘܐ. ܒܣ ܡܓܢܗ ܓܕ ܩܡܐ ܬܦܠܛ ܠܗܘܢ ܡܪܩܕ ܠܗܘܢ. Ensemble ܕܝܘܟܘܢ ܫܡܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܐܢܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܩܕ ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ. ܪܒܐ ܟܠܗ ܕܘܟܐ ܒܪܚܫܬܘܢ. ܘܐܢܝ ܕܒܠܝܦܝ ܡܚܕܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܕܪܝ. ܡܠܦܝܬܘܢ ܠܗܘܢ. ܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܘܠܦܝܬܘܢ، ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢܝ ܕܡܠܦܝܬܘܢ ܠܗܘܢ. ܐܚܪܢܐ ܚܝܐ، ܚܘܫ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ، ܟܘܣܐ ܡܚܘܪ ܠܗ، ܐܢܐ ܬܚܡܘܢ ܡܪܢ، ܡܠܐ ܕܝܓܪ ܠܐ ܬܠܩܐ، ܐܘ ܡܢ ܕܝܓܪ ܠܐ ܬܠܩ، ܐܕ ܓܘܠ ܒܠܐ، ܓܪܓ ܡܬܚܐ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܩܕ ܐܝ ܐܬܚ ܚܪܬܐ ܐܢܝ ܫܪܝ ܠܗ، ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܟܢ ܥܒܕ ܓܗ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܕܐ ܫܘܠܐ ܠܐ ܕܐܟܝ ܒܡܢ ܓܪܓ ܥܒܕ ܠܗ. ܗܪ ܟܡܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܘܚ ܠܐ ܡܪܝ، ܐܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܕ ܐܬ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ ܗܘܐ ܐܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܟܝܟܐ ܒܣܝܡܬܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܢܘܪܐ ܒܘܫܠܬܐ ܠܗ ܒܐܟܠܐ ܝܘܢ. ܐܢܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܠܐܙܡ ܝܕܥܝ ܐܕܝ ܣܥܬ 3 ܒܬܪ ܛܗܪܐ ܝܠܗ. ܩܝܕܡܬܐ ܛܥܡܬܐ ܐܟܝܠܐ ܝܘܚ ܟܙܐ ܢܚܘܐ، ܐܚܢܢ ܠܐܙܡ ܠܢ ܡܢ ܒܬܪ ܗܡܙܡܬܐ ܐܟܠܚ ܗܘܐ. ܦܚܠܝ ܠܢ، ܒܬ ܫܕܪܚ ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܝܟܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܣܘܕܢܐ ܩܕ ܡܝܩܪܬܐ ܢܘܪܐ ܒܘܫܠܬܐ ܠܗ ܘܡܬܝܬܐ ܠܗ ܠܐܟܐ. ܠܐ ܡܪܝ ܐܝܕܘܟܘܢ، ܗܡܫܐ ܗܘܝܬܘܢ ܚܕܝܐ ܘܦܨܝܚܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ، ܘܒܬ ܗܡܙܡܚ ܡܢ ܡܝܩܪܬܐ ܢܘܪܐ، ܒܬ ܫܩܠܚ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܗܘ ܩܠܗ ܒܣܝܡܐ، ܬܡܠ ܟܠ ܪܡܫܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܒܙܡܪܐ. ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܘܐܬ ܩܐ ܚܘܒܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ، ܘܡܢ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܬܐ ܩܬܢ. ܐܚܢܘܟܘܢ ܕܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܐܬܝܬܘܢ ܠܐܟܐ، ܚܕܟܐ ܕܐܟܝ ܐܡܪܐ ܒܐܝܩܘܪ ܚܝܠܘܟ ܕܐܟܝ ܒܘܬ ܡܘܕܝ، ܩܕ ܒܘܬ ܐܝܢܐ ܐܝܟܐ ܒܥܒܕܘܬܘܢ، ܡܐܟ ܕܝܘܟܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢ ܓܪܓ ܗܘܝ ܪܒܐ ܟܫ ܡܘܕܝ، ܐܢܫ̈ܐ ܣܝܪܢܐ ܦܘܝܕܐ، ܡܐܟ ܕܝܘܟܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܒܣܝܪܐ ܝܢܐ ܦܘܝܕܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܫܒܩܚ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ.